Liwan laruga ya, dúngua da luma Betiku. Lasubudiragüle kei Betu Gafidu. Leti liribei, ka bíribei? Roberto Núñez. ¿Núñez Pastor? Ah, no, solo Núñez, aba teba nagida, no. Ah, bagiti Pastor bo. Ah, vaya, ok, sí. Ok, ok. Ay, amba. Hey, buenas tardes. Buenas tardes. Aban ui ba baila. Ñaba liwan hiti ya guentó wagaya. Ñaba belunga paños menores. Ay, ñaba paños menores, entonces noudin lúgubu, porque ñaba lago de gáburi lun, porque vamos a lárugu esto yaboun. Dame me yide luz, dame me chile, dame me yide. Wait, pat luz de luego chilago. Ay, se to yeno a Betiku. Lugi bagari, se to yeno a Betiku. Ite lan bígiruni átuni. Ladüga gíbetiu ti gürigia, Betiku, busentiña hígiruni átuni, i siñati hígiruni. Buguyaba aban wügüri le guátibu lúmagiñe lendi chülǘ ǘrüwa, gádürü lendi lai. Ai, bayanuha nun luagu lúmagiñe lagumese, halía lan wabéi mátuhadina, i lúmagiñe wéiri, mátuha, átiri lan giñeti dan lúmagiñe mátuba. Dan ti gádürü irumu, numá, lúmagiñe nígiruni lan átuni binu. Ladügati buga ya estaba perdiendo mi prestigio. Ya. Gíbeu nadügün katei fuera de orden. Ya. Ítara leti ábati, añahati buga nisaanigu lun haweinamudala. Ya. Entonces, por no avergonzarlo, ábangubeiti nígiruni. Ya. Decidí de dejarlo. Lúmati yebe giñe ladügüña lan daño nun. Ya. Aba hatüragun natun, bacharuadina lun sun weyu. Ábangubeiti nóuchun lun evitar nani yebe. Bueno, dan néihini, buiti mati nibagari dan le mátun na, sügǘ dan le natun. Buenas tardes. Ábangubeiti decidir nan nígiruni gubei definitivo. Ya. Ligíaba lébunabei nígiruni natun. Pero katei dan biabin lun bígiruni, yuguiti hamuga aban busiganu. Ei, compa! Aban liweiña katei hamuga le lunti beñagu, nígiña lídiña, nígiña ladüga mama mosu le aban beñagei, gumese lan buga ladüga damichi lun bátuadi. Mita lau lan aban trago ya lan bedeu bacharua sun weyu. So, ítara lan badi decidí bani, ka lan, anhein haritagua bani ka lan weyu, ka lan wogu. Nachülürüña kei buga le tidan lan pesquera nuadügümeida. Aba nóuchun yebe lun niabin ya Limún, ligíatima ígiragüdübalin nun. Dan nachülürün Ceiba, gíbetiña nánigu, porque barütina yebe 20,000 fiádu númagua lun yebe nachülürün ya Limún. Ya aba lan ba disfrutar nani fedu. 20,000 fiádu, ka dan le, 80 o... No, en los 70 y 75. 75 fue. Lun ba nachülüba lan, dan nachülürün Ceiba. Lun ba teida bani seinsu le, Betiku. Isi ti bama tego, 20,000 fiádu lidan 70. Lidan buga dan ligía. Mama te murusun seinsu. Aba nederun disfrutar Ceiba. Danbe lachülün aban oura, porque haritaguatina nígirun tun aban mutu lun teirun seinsu nubá. Yati ñein gülefuna ñein. Aba tidan aban cantina lun teiruni nubá. Dan lárugan binaafin nidin íya, ligía tengo numa idu nani katei. Numá, sualugu lan, ñéingiñe lan náfurida lau seinsu ligía núhabugu. Ichuñu nau tun lan níchiga. Ábati lan igíati buga pasar, ligía siñá nachülürün ya Limún fedu. Ábagubei násügürüni Ceiba. Aba nudin afa houn 5, 5. Lun buga gawara lan nadeirun lebegi nifásei nagiribudun nárigu, buga gumua seinsu. 20,000 fiádu lidan bián áriebu gumuguati. Porque 22 nachülürün ñeinhin. Bueno, aba nederun ítara, aba nederun ítara. Dan lachülürünbei oura lun nudin nárigu bánahun, ñein nasaminarun buga lun nígirubei lan binu. Aba nígiruni gubei nuéyua porque me estaba destruyendo. Sunme wadagimanu le nadügübei lun binu, no vale la pena. Ábangubeiti decidí nan nígiruni gubei bladi átuni. Y masakürihana giñe luagu nígiruni porque yo estoy bien. Úa na hama bobo. Ei, lubá te ludi bana, hombre. Subudi gubei tali yola, yula to tabuwemegu uguñe to ñein lubéi náfayeiha. Manügübadinati ni kata daüguaü, o aban caja yagu binu nanügübei númagua. Weyu le lunbei náguni budein. Aban lagumuhóun budein, málaali ligía. Ligíaba wéibuga lan luagu wafu lun webeluala. Así era mi tarea. Átiri dan badügüni buga katei le ida uguñe? Gíbeti, hombre, lütünati aban unsuñti ibu nafaña. Unsuñti. Unsuñti. Ságüti buga nafaña un. Mosu banügüni aban gafu duna le. Gafu binu. Gafu binu le. Ya, ligía nabei mil. Aban gafu, sagü nafaña un. Málügüdügübei tana hayula, u tei tidoun nan maletín, bueno. Anagalabu ya. Lütünati lidan ibagari le bioho, yo creo que estuve como 22 años así, viviendo esa vida. Ete lagibouti bígiuni buga binu, ligía basubudiruni de que beféidiña lan buga. Lan buga dan ligía. Ligía négubei, owoto, úati damuigu ladügün Garifuna, luma úa lan atuni. Sí. Úati katei owoto lun úa lan atuni lidan sun hadamuidagun lumadagu. Uduheñu. Lumutiña bebente, bóunaha ba hamuga ñunsu houn, Betico. Ladüga subusi wamuti, aba naliihan tuguya buga. Ida lani sun droga to ubouaguboun, tótima adictivo boun, bínutimabei. Ladüga binu aba lóudimeindibu musu musu, lagaba lahandilihanibu. Lun bóunwen. Sí, sí. Dega guadibugu bungua lun le ladüga bau. Mabase titia átaguti lau óunweni. Nuagua banagaibu. Mabaseguti naha nau. Pero como sea, lun nadei. Wíbati te bisiu le, bro. Kaba hamuti aban ñunsu bega houn ha átagubaña iseri, bureitiñu átagubaña guentó habui, jóvenes, hiñauñu, wéitimali ke hátun hiñauñu. Ka lan mégeibei, ka lan suseredubei. No, le lunbei hadügüni, lun evitar hamani. Cuando más antes lubaragiñe lanügün lügüraü hau, hawagu. Porque barüha ligía lügüraü buagu, numá. Difícilhali bígiuni. Porque ya estás adicto a eso. Sin vino no puedes hacer nada. Porque anihein aban numada nun. Benefati giñe, yadagimeinti áraabu kei au. Anhein lan madei lan droga, que él no corta ni una mata de zacate. Madeigu lan lungua yadagimei sin li droga. Ítara nieti buga sin binu. Mésebe nabuga bana dan le mabinuna. Es el mismo vicio ese. Dan oti bana ba mabu tidan dibu nasa, tidan dibu, nasa tuge buga nani. Mote bion blani nasa ta hüda tia. Ah, boy. Ya ba nudi, Betico. Fena 12 labo yumu nau. Ka aban nasa biañi, hütimati nasa sügü lau le ni hü. Claro. Claro. Babati ni yugu ni nasa tu. No, obligado, porque es su trabajo. Sagü te ba ita gora aban weyu ete, Betico, lagi lasu wadaguma nun dan sunge lan aban weyu, anhein nang chehu ha. Ego lo ine ka. Ime wogte gune to bagabu, tebu ala, luagu wa, luagu wa, isabana tia. Mama te bage to. Lubame nágunu ya aban te no iba yo. Anhein ladüga gawe, ma we ladüga iu. Yema ni mama abu, enya wali blani alarma legi. Alarma legi lu basa, basa. Ahuya, mahuya, ahuya. Diliga, madiliga, diligatimati te bana, sigila. Sigila, sí, hombre. Eso, ligíati. Ladüga wañu hayabei oto, eñeñu, hiñauñu. Hanügüni binu kamuga hurau. Lai yeti aba lagüchi hawagu, siñaguaña hawagu ni hígiagüdüni. Yeti lebi aya labu, uyuyuy. Y siempre estás en la miseria. Por más te bote, güey. Ñéngeti tebi gimuga. Ñéngeti tebi sun tuya tibidio niga, sí, lun hadügüni houn ha áfagubaña houngua, lun hadügün aban katei lun hadügün houn. Lun hawiwandun, kei le aubei, con su, le ba bengei. Sí. Beféidiba lan boun bani dignidad, ligía lan boun bígiubalin binu. Sí. Hadüga gürigia le, lun latun, lun leféidi lan dignidad. Me mani el dignidad, porque adüga lumutu katei le lutu ligía. Sí, sí, hombre. Hasta robar. Ya. Porque añahein giñe gíbeti otro, ayusu giñe droga, igualmente, siñaguati houngua, siñati hemuha aban wemu, siñati hadügün aban katei le lunti liña. Tun le hadügübei libidiñegu. Ahumada hama katoun tuya, hemuhati un buidu, you know. Mafiti tiun li tidan hasimisi kei le aubei. Ya, ítali. Anihein aban katei, Betico, susi tibu, gíbeti gürigia ibidiñeti houn. Buguya lan buga aban hádangiñe gürigia ha agumesehabalin buga Carnaval de La Ceiba. Bayanuha nun luagu. Gíbeti un te ibidiñeti te houn. Dan haneguni houn hóunwe, según funa hagía ni éni la. Nachülübei Ceiboun en el 61. No, el 59. 59, el año 60, ligía lariñagun Toño Blanco, era el alcalde de Ceiba, lúbiñe nuadügümeinti. Ok. Robert, éiha ba, uguñe 14, hauga 15, lufedun Ceiba, éiha ba, guñoungubeiti le heferiaha parkeugu, hauga me úaali katei. Uguñe te Garínagu, ustedes saben festejar. Áluga ba bánigu, manu. Weirigüda lan, weirigüda lan feria le. Bálugaime bánigu Garínagu bíladigu. Nadeiruba lugar hun lun colocargua humá hungua. Súnguame larugan. Si es posible, dos, tres días gawati ñein humá. Aba mete lasaliu le feria me, liete don Toño Blanco Moreno nun. Bueno. Nariñaga lun: «Máhüchüba yubudi. Keiba ítara le lan nanagun nungua luma. Máhüchüba yubudi». Lúmagiñe oura to, néihaha ida luba lan wadügün aban feria ya, Ceiba. Vas a ver de que wéibei lan feria le lunbei wadügüni. Aba nudin ayanuha tuma Sana, to buga habuti 5 5. Tenga Sana nuagu lidan dan. Aba nudin éiha Marasa giñe, Marasa ya giga. Úati te, ligía te chugubei lebegi lubasein. Ayaha baña bani gurenu. Porque me entregó como 300 lempiras. Todo era barato, man. Uyu, 20 san fiadu líchugun nun. Aba nudin giga. Aba nayanuhani luma Marasa. Nega nun máhüchüba. Lagumeserun seingü hati ñeinbadiwa. Bueno, ñǘbuin au yara baü nei tami lawangiñe. Lawangiñe nagibudagun. Uguñe sasamu. Nau de tami luma, nau de Marasa. Anei buga aban, ligía Tin Kolu aña lun aba gia lagu. Po mafia tidan gida. Oye. Aba nanügüni Tin Kolu. Ka lánibei Tin Kolu buga apellido? Kasa buga lánibei gaye. Pero buliana tei. O Lawan. Ah, él es de Aguán. Ok, ok. Tin Kolu. Asusi be giga luma ke la haita luagu Tin Kolu. Mena gahi la ya Lawan. Sí, yo creo. Bueno. Óunahana ániguha. Aba náluahani Mingu ñein Ceiba houn wanaragua. Mingu, gabinahaditibu wanaragua gani. Halenti Mingu le? Duga Machun. Oh, Duga Machun. Pero vive en Ceiba. Ah, ok. Aba náluahani. Miwan gili hun tuguyile? Ha? Miwan gili hun. Apenas ni igual a Mingu, man. Oh, ok. Poder buga halitia. Pero anihein igual anihein buga aban gige. Pandu haña buga lun lamulen. Oh, ok. Pandu haña buga lun, gahuatu buga pelota. Oh, ok. Mario se llama este Pandu. Oh, ok. Bueno. Aba náluahani, anihán giñeti Lauru nóubawagu. Áluaha giñe lun ida luba lan, yegete ábati lagiñe mugadu nun. Mauro ti le, halenati Mauro le? Mauro vive en La Ceiba, yo no sé de dónde es, pero ya giñe nagiñe. Apenas Duga Machun lagiñe Mauro. Oh. Pero es de ese lado acá. Ka lánibei Mauro buga apellido? Ah, Álvarez. Álvarez, mabuna biduhe. Ah, Álvarez. Sí. Ai, aba yo hada ha. Ai, kamale tihoungu. Ai, antes de lebelu. Ani guata ya dai me Ceiba, trabaja en la iglesia. Oh, sí. Mafadihel. Afe no fadihel. Oh, sacristán. Oh, ane guata sacristán, ane guata sacristán lan wügüri le. Pues ageindagua tu te la ahí. Oh, ya. Sí, tuvimos un pleito grande. Ok, seguimos por este lado, ajá, aban pasillo, ahí, ajá, ya. Ahí, ajá, ya buga ni guha. Ajá. Bueno. El mero 29 de lidan gádürü hati, chülügua sun nánigu. Nuhaguya Sana ínsiñe hau tánigu efeduhati. Niña Mario hau lánigu Sana wanagua. To halena? Girigana. Oh, okay. Es de Santa Fe. Este, wéitimati buga Girigana lan hawéi Corozal, hawéi Sambuna. Hala buga daun bali karnawali ya, karnawali ya Ceiba. Ceiba. Oh, okay. Bueno. Chülügua buga wügüri le hau lánigu, bueno. Tadühatiña ba, fila hetite wala kei funa yagiñe lun yagütoun be. Ya. Hala parante. Anihán le yagiñe efeduhatiñu. Blanca, ida biña ma? Úadigiati. Añahan efeduhatiñu ítara. Ñein túmagiñe bui hotel, Hotel París. Ñeinñanu efeduhatiñu. Ya. Fíjate, kaha le ñein tubei gidan, dagüdaguati aban litru binu. Dan tuguya maweinigili buga natu. Au ñaguana hamuga ayubu ligía. Bueno. Adügüwati bra lubuidun buladi wefeduhan mau. Adühati gan Sana yétegiñe hau tánigu. Anihán wanaga ita. Kóka bamu wéite muladunu, ítara gente, siñati ni básügü. Busentina buga yebe basisihan, bie buhalegeba lan básügü. Buíñatima muladunu. Bueno, tiebigua feria, tiebigua feria. Lugundun don Toño bau. Ese hombre a saber cuánto me regaló luma de chupia. Achühagü numuti hombre. Cada uno de ellos nos dieron dinero. Bueno, venga, no ligía meba te wadüga tu me dale bien, me tima. Gibegua gía mutu. Ni hachilagu bu. Ay, haña ay, hafa ay, sí, añaha. Mama gali aban grupo efeduhati. Eran tres grupos. Ñübuiti Corozalina, Sambuna. La cosa de que buingu amu. Aba la mix feduhati, aba lachawagun. Achawaguaina te bua. Bravo. A los 3 años wagía adügei. Ita. Dan yebe loton gádürü, óundahanaña nánigu dan wachülün mabahadun parque. Ñübuigua conjunto a saber de dónde. Añaha. Bueno, mama teneime bui orquesta. Chülügua. Lega Toño nun, mabuiga nabu. 15 aliti gía weyu lau, mama gali semana. 15 weyu lau feria. 15 weyu lau feria. Lau feria. Ñéingiñeti ba lachawagua carnaval. Daha nabaüdahani houn. Hilagu hagía na. Según funa hagía no más solo bola. Y es muy cierto. Porque le dije don Toño nun. Que baba la nale da gusai porque fume nidi campo. Dan niabin campo gía, aba bo inga ya hamanu fiu no aban nidi ubouhu. Nau ubouhu. Yo creo que en las islas tuve como 15 años. Dan niabin ñéingiñe, ligía naritagun luagu don Toño, funa buga luagu. Aba nidin ya, ligía naritagun luagu don Toño. ¿Quién es usted? Le digo, casi un Raúl. Nega lun, yo soy Roberto, man. Puta hijo, le digo. Él. Nilü álügüdaha buagu, buagu. E baiti bachülün dan le hila memedi. Lun yebe tiempo buga bagañeirun ña hamote buga luagu feria ya. Buguya ba bete base principal lani feria le ya ba Ceiba. Ladügüña hamote buga aban, lan buga kei katoun tugía luni ga bu niye wame por la feria de La Ceiba, por fundador. Aya bate otro bachülün, dan le uiba na hila meme na. Aba dita lu, tengo lubi lagu yo ya ligía. Aba naga, aba naga lun, naga, aba nu. Maniga nani cheinchi yebe ubouhu, ligía naganbun lau hilaa lan. Ligía funa naboun nagu somba y nai ni lugar lo. Sí, hombre. Ah, Miguel, tengo historia por la vida, tío. No, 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 asubusi numuti, que no hadetiwa. Ladüga anhein que no habuma solo luagu música, luagu be katei. Labadinagua sun le, anihein ibagari, láganagua ibagari. Anihein aban líburu lun baliihanu houn lun ibagari. Houn gürigia. Lun ya lan weyu houn ga wagüdün, escuela tídangiñe. Le buga bei ibagari. Kei funa kei so wen yumu bau rua, lumada. Kei buga fiu dan bau ya, a campo. Campo, ahí. Lumu buga de fiu dan ya Ceiba. A eso. No, lunti hamuga, lunti lan meya haba lachiñahan labu lun hamuga lachülürün tidan municipalidad, yara úmaga. Láchahuniwa labu, ka lan buga agumesubalin feria le. Y lunti ladügüniwa aban reconocimiento bun lidan hamuga feria. Añaha bui lo, periodista bui ha, gainagu nege ha bui. Adügübei katei lunti hamuga investiga hamá lun. Aduhani tekila bui to lun, lau iwa ini ula lugea la. Lidan amor de yumu leo, leo yumu lun ñein ban lidan feria. Sí. San Isidro, porque ka, kambi úa ligía liri. Porque ya te mogo gafidun lan, o Roberto lan, hamo gafidun luagu, pero lau tun lan aban sandu, aban afidun tuma San Isidro. Ay. No, buiti, katei le. Sí, hombre. Dan ligía betiku le bafayahabei. Ma le lagumuhóun bafayahan. Ligía tabuluchun manawa lubau. Le te lagumuhóun. Ligía. Ino, fayayatina lai. Ligía be hafagun no Nigawa, gawibu ñein buga Nigawa luma Honduras. Ok. Webi hatibu lau lufanidiran Honduras. Yeti gedu hadeha woucha dan te gedu Jamaica, lidan lubarawan Jamaica, pero sin permiso. Aba wabuga wagun ñein. Porque lidan tiña fulasu le ñein, ni ate San Andrés, la isla de San Andrés, Colombia, sun buga la parte de Jamaica, sun lani Nigawa, porque ñein tiña, fulasu liña ñein tiña animalu. Bueno, abati niabin. Abati webin lun wásügüra lan ñein. Ay, úa luma laguñein. Niña buga nege Honduras luma, en problema luma Honduras, michu Honduras luma Nigawa. Nigawa. Ibietiti liña woun. Wayabiña lun wásügüra lan lubarawan Nigawa, lun webelun ñahoun al mar internacional, ya, le lani Honduras y todo. Ya. Ñein ha atacar hamabu. Ah, ok. Hafaguadun yebe. Dúguati, dúguati. Dúguati wai. Teme girabu tan ugunei, y aseruti súngubei una bugi. Ya. Aba webelun cuarto gu máquina. Aba lichugunu piloto to, semete mabugu ta luagu resifal. Ay, hau cuarto máquina hau ha bide, ñein lubéi máquina, ñein te hebelu, sí. Entonces, ladüga ítara le lau hono, bui lu, porque ligía acero, pues. El tipo que es un tubo no tiene nada de acero. Aba webelagun ñein, aba lichugunu piloto to ugunei lun teibagun tabu. Tabu, ya. Dan lóuganbei binafi, hasta le ñein lubéi waguha lun wabugunu ugunei. Hasta ligía guchá hamuti tau balu. Ebamo túbana kamá hamuga le pascón. Lagi balu. Úa ni aban óunweti. Súngubei wagía yagüta idun. Y mabugutu giñe wau luagu resifal. Thank you, Lubu. Laugan binafi te veo, te veo. Fue triste eso. Te lai yebu ati. Tabuluchu eba lubagi, tabuluchu buga manamana. Lai lubau. Tabuluchun wau. Pues tabuluchubei ti manawa lubau, ida liña san, ka san wagu, hali san, o sea, ka, keisi lasuseredunbei katei le, ka wagu. Ah, no, es que ladüga aba wéibaguña lubéi ge buga yagiñe, lun wéibuga lan óuchaha ñein Nigawa. Hafu de Honduras gi. Ya, ya. Igi oma lubarawan Honduras. Ok. Luagu hado Colombia. Ok. El mar internacional y le, ya, ya, ni la sonda marca ahí. Ya. Ñein yedua. Danti webelura lan ñein, ñein lubéi aban karili ñein para entrar. Chalu mutu funa bua, aba labuguchun tigi buguna luagu aban resifal. Gagi, aban dübü gagi. Ya, ya, ya. Aba funa tafudun ugunei. Como wen titi huyu le. Danti le lasogun luagu buidu, abati woudin cuarto gu máquina, dan wéihini. Ya musu huyu ligía, pero estaba echando agua demasiado. Aba lafidi unu bomba de emergencia, aba tátuni duna. Dan wéihinu hawagu ugunei, bueno. Aba wasigirun luagu wéibuga. Eti bole, niha lan norte apua. Niha norte apua, lumoun tibuga talan ha ugunei to. Adai na, adai na, adai na ligebu na ui. Laguñe dati lengati lun winchero, bai ba revisar yagüta. Porque diga wala to wegi luagu dábula lun cenar amar bame buga. Kala mutu alo ola de camarón. Dan le liabin winchero yeta que gui minito que le luego la bulu ya voy. Voy guate le. El que le ente un la yugo capitán. Ya se estaba hundiendo. Bulu te waga y le. Ahí tiene que acabar de papu luagu tuna. Lugar lalo ta kumaji. Tiene cubierto. Aba vete vaga de que cubierto. Aba udi capitán mío. Aba udi capitán mío. Que le hago viaje tú me le Señores, aquí nadie va a salvar. Lo único que debemos de hacer es entregarnos a Dios. Ka mutu aliha lau lan chaleco, lan salvavidas, tebiñu ta wawagu. Porque wagía wéinseha wachubaha tuéi ugunei to por la corrientada. Danme le tidin wíbini tanügübadu. Lunme dísedu lan tuéi danme tubulu, porque tabulucha le. Bueno, ka mutu éinseha. Aban giñe wádangiñe óunweti. Dasi le adügübei aban barili. Aba lan tabureme ugunei sobrino. Úati laganbun ugunei. Aba ladügün aban barili, líchiga bián wewe ligibu. Aba líchugunu lamaleti. Lumagei o magi de mai o man. Ilati. Nunca se supo de él. Apenas bugula luagu somos recifal. Aba labouchagun drum. Aba lóunwen boy le. Sí. Y el único hijo de la nana. Terry le boy ligía tenía 17 años. Ni botón. Anhein wagía. Lárigiñebei tabulucha lan ugunei, nihein aban gudu. Sun wagía yágiñe lásüga. Ni aban oro goya yabu itu salvavidas tuguya. Ñeingiñe bei sun wagía lidan du aban. Esos 3 días que tuvimos, los tuvimos juntos. Mutu de que nadie quiere morir, pero en este momento vamos a ver. Ni bete ni que udo nugu luma nabuluchu luma gibu nugu nana. Pero Bungiu memegibu hau ha. Ibagi giñe. Sí, hombre, mucho sufrimiento. Sufrimiento. Ya, porque Ni duna mátatibu? Ni duna. Siñati bátun barana, entre bátun barana, bounwe. Quiera Dios. Ligía tímati necesidad barana, pues. Sequía. Sequía. Ligía ítara le láfara habei lau. Sí, hombre. De luego yo le da tiempo aban vapor está bueno ni va. Porque weihin balu vapor tuguya. Weihinu kama aban badima. Ñeetegi. Ida liña funa captar hamaniwa? Sun weihini tíchuguni tigibu wawagun. Se vino directo. Eso fue como a las 4 de la tarde. Tiabin chülü wabadu ladan 7 gúñoun. Íñuti tigibu kama hamale sielun. Abame híchugun aban escalera woun. Pues de débil, de weak. Úa, ni aban gawarati awei. Weak, weak. Aba liabin aban katei ñéingiñe. Parece kama hamuga gürigia, pero i aban giñe lídiburi lamidan lichügü. Liabin áfaha luma lede. Katei minateibua liabin. Aba labahoun luagu escalera le, aba liabin, aba lanahanu. Le gagala susiu gi libai aba lanügüni tuige ligala susiu. Lagündün te kamate muñeca. Chülü jag iñu luagu tigibu vapor. Leti magala susiu, porque au, yo ya no tenía nada de modo nuagu. Yágiñe nun líchiga lúhabu lagüdana lun lanügüna iñu luagu tigibu vapor. Lárigiñe wachülürün ñein. Ute ebeginiwa úati, ni aban ráuti aban perdido, mama méigitu. Aba hayabin fiu bide no enfermera, sana, pero bien vestido hagía, éinseha abalua. Kei le gala wara, bueno. Aba héinsenu hóubuagua wamá hamawa tau sidi sun wagía. Dan wachülün ya, mama tubuidun wabagaya ñein tidan guardatura tuguya. Aba híchuguniwa ñein tanawagua dagu woun sidi, bui sun tuya ikato. Halíana buga ti manawali to? Honduras buga o? No, no, ese es de, me parece que son de Panamá ese barco. Kama Panamá, pero venía de, no, venía de Panamá, iba para San Andrés. Que está en Beirut. San Andrés, Colombia. Y apenas, yo creo que es de Panamá ese. Pero kátatigiñe ha tidoun baña kei Chinese. Yo creo que son chinos. Ya, posiblemente. Bueno, hagía ti tender lo, aba hanügüniwa, aba hedeniwa ya que está San Andrés. Úati wada ge hitu ya, aba híchuguniwa tidoun guardatura tuguya, estuvimos viviendo. Danme le wanuga lan hati. Ligía hóunahaniwa ñéingiñe tidan aban yate. Pero súntibu towa, porque au óundahani aban túguchu balia tau bübü ílagu to hedeba fadiguya. Leme nanügaha lan yahoun. Dale lebi 50 libras cada uno, cada pasajero de nosotros. Y ludin tidan yate to. Ígira meme wamutu ñein houn. Aba wayabin, aba hayabin agua ya Castilla. O, Castilla héigua? Castilla tia. Mama ni Rubadan? No, no, Castilla hayabin ígira. Ahali mutu bana una hamei le lunbei híchuguni woun. Ahí estaba el dueño del bote. Aba nudin yatagun Duruwiyu. Ahí se terminó. Mati ñéingiñe bu liabin uremu le, ye lubeime, ame au? Bueno, ñein nadügei Duruwiyu. Duruwiyu, lárigiñe buga. Durante banaha lan banda halida sufrimiento, ligía nata esamina uremu le. Lamuña aban kata bedigu da buha la lidan ya, labu yui buha samina. Ida luba lan. Aha, nadügü buga salva. Ya. Badüga aban uremu. Nadügübei uremu le, porque casi ume buhali. Ya. Así fue esa babosada. Pero Ligía meme nege ti bachülünbei ñahoun, porque buguali buga, porque gíbeti buti lidan dan ligía, 70, 80, tabuluha boun manawalu, hau dübünu gürigia, yágiñe Limugugiñe, Dübügatigiñe, Gusunougatigiñe, anihein lan tachülün avioneta, porque héiguatu buga avión ya, nebo kapia, kapo aviación ya. Sí, cómo no. Ya. Danbei téiguadun, bueno, tau somu gahun, hilá gürigia. Ñein maganbuntibu, úa lubá teléfono, úa lubá telegrama, úa lubá ni kata. Ni kata, ni kata, solo gárada. Solo gárada, solo gárada. Ai, entonces, híyuti, híyuti, danti bachülünbei ñahoun, ni mana anihán beluria, báigi, ligía nabawoun ni wemu ligía. No, mama nai, ligía lóunwegüle finóu Góligo. Oh, Góligo, ok. Ligía nachülün ñahoun guñoun ligía. Ok. Porque ñein buña, nu éibaagutiun, nu, lidanbei le nebelunbei ádoun. Ligía lóunwen finóu Góligo. Ah, ok. Le túguchi tunai. Ya. Kei bugua luéigiñe boulun hilaana, maganbun buya musu luagu ba deiwana. Daiwa, ba. Porque sawa. Nuha biti ti tu to buga Litu. Biti ti Litu Donato. Ya. Éibaaguatu no sawa. Itu gebe tachahuni teme. Danbei téihini. Gege ñüdünhadina lan agali hoña habi ai. Katei? Ñüdünha nane ñéingiñe gu nüdün hámagiñe buémegiñe. Oh. Ñüdünha nane tibu agali hoña. Nufiñe buga gali hoña ye bule. Lárigi ti téiha. Téihana binaafi le. Bebe ta lale du tawa. Éibaaguatu, éibaaguatu. Ega nuti tu ya tu maniba mafia tienu. Éibaaguatu. Chatu ya ta bena, ta tienda to ñein ta belu. Éibaaguatu. Ah, ve amiga. Sí, hombre. Chülütiña weyu ligía guñoun. Dale, le, foi no tomani una luagu aula, ñein buña na éibaagutin. Lita ke beluriu ligía. Hilá bugu Góligo. Bueno, ñein ti fumia nagu wemu le. Ah, ok. Lau lubeiti le. Lárigiñe nudin yágiñe nachülün Ceiba. Ya ñein ti babu le gígana lidan awesu ligía. Oh. Ya ñein Limun lidan lóunwegüle Góligo. Anihán gu mutu le úyuaha wa buga luagu wemu le lému nege liña houn ñein Ceiba. Aba namu ligibu ge gumuguagüti. No lo volví a ver hasta amanecer. Halebu lagaba goli, halebu lagaba. Ya, ya ñein Limun. Oh, ok, ok. Ya ñein Limun. Ya gigi ligu naguei. Oh, ya. Dan aba lüdün lau Seiboun. Ega luagu lémula. Lémula. Vamos, el hoyo hoña luagu. Luagu lásügün lan de que le yágiñe, le yétegiñe. Ita leti aban katei betiku. Agi boti baga ya kampu gu betiku lidan buga, ani tega aban wemu hóuguniña buga. Ladüga añahein gürigia hadeiha wadagimanu luma patrón. Habusiñoun ha lun hínchaahan le, hínchaahani le aban. O hayanuhan wuriba luagu le aban, lugía lan lediñoun mutu buidu. Bañoun be aban wemu luagu nege buga. Le éibugubei luma patrón, lárigiñe lidan luéibadun dan lun, o dan maseinsun lan aban hachagaruni. Ani aban wemu ligía be aban wemu. Le luagu ba Goyo. Ese hombre se llama Goyo, Gregorio Gotay. Besi buga numada kampu gu, louba nede. Debo ñein lumuti Goyo ñein bani. Maha úati Gotay ya Limun, casi te úati Gotay. No, no, aquí Limón no. Bueno, ita liñati aban lan, keiti ayabua nan ñein kampu. Porque yo no era permanente, hamuga agüdaba wadagüma. Sino que wisawaadina, néibuga efeindia Bohemia, néibuga efeindia Sawá, néibuga efeindia yagün. Ya. Tenía un contrato de pintura. Ya. Bueno, katei le. Niabin lídangiñe nayabuhan. Aba negu tu bonita gíbe bei le nubá. Ya. Ladüga anhein eden numa nátaligu. Ya. Dánmeti nan necesidad haruga. Ítara le hanadagun hama gürigia hagía, ñein na idoun, niseinsun lun, tuma lumei. Ah, ok. Porque Goyo gátati giñe kei au. Ya. Bueno. Bravo, yeme funati buga. Ibidiñeti tia nun. Ibidiñeti tia nun luagu lemeidiaguina lan mutu le tuagu Lumei. Wéibugati, lachülüati Baba Samuti, wéibuga abinaha Wanagasi. Gíbegu tu ata, fino her basu le tia pururu. Ya. Danbei huba cuenta luagu baile giñe. Ya. Hilá giñe. Ñein tani, aban enfermera Isleta. Ñein houcha buga le ínsiñehabei tun ya. Wéibuga gusan abinaha Wanagasi guñoun le. Ñein aban orquesta seibana. Ka wachülürün, aban woudin keiti wapaisanu tan Patrocinia, wéibuga túbiñoun. Io, funa bua ficharü wau luagu taluguahan binu campo. Ladüga prohibíwati laluguahan binu campo, io. Aban woudin añuña, ligía hachülürün súdara, aban habudagun sun wagía. Houcha giñe, madaürünwa, ligía buga le ínsiñehabei tun. Ya. Ladügati buga ligía le ínsiñebali, adunei súdara. Wachülü ahí leton. Hálügüdaha ti bugüñe ha, porque laugan hamuti buga houdin yadagime. Ya. Añagarun 10 fiadu ka mutu. Úati seinsu numa, poneti seinsu tuma Bonita, de seinsu. Aban nóunahan, dan hachülürün ñein, Goyo ni hadeirubei. Ua, ni giñe lun lóunahani lúbiñe giñe. Ñein lani hijo de la gran puta le adaüra, liña nege nuagu. Liña nóunagüle nun. Fuigate sun mutu, edeti au nábugua furisun. Ñaha mai ítagañu. Bueno. Luego me dijo, ¿cómo estuviste ahí con Zancudo?, liñati sargento le nun binafi. Niñaga lun, mamu na tun ahí. Furiba, furiba, beiba bungua, nu ta bañu, beiba aga, wabame budin bungua búbiñe. Mafayeihaba ni giñe, liña nun. Aban nudin, dan nachülürübei ñein, le luagu ra layahañoun lawi. Don Goyo, niña lun. Lubagama lounu, aban laube wehe hena. Hijueputa, nutebu uagu nun. Aban násügün, aban nudin tidoun nan cuarto narumuga, mau, lürünati arumuga. Bueno, nagagudúniwa. Ñüdünha wügüri le yadagime. Aban nudin, niñagati tun Bonita: Ka to móunahabalin niseinsun, nuguya náfuridun hawéi bubu mai ha yabei furisun? Tega nun: máhati tia Goyo lun nóunahani bun. Ni banigi nubiñe lun barumugun, lun basufurirun. Niñagaya tia, ka ba katei? Ma san ibidiñeti bun luagu lemeidiaguñadibu lan Goyo luagu nan parte? tiña Bonita nun. Luego de ligía, no. Máitagu numuti ba ni mutu. Ligíati móunahan lubá ni nubébe noun, tiña tenga nun. Lun bebederun ñein lun sun bibagari. De choulani luagu béibugiñe lan numa, tiene, tiene. Uri wana to engai. Keinsi weyu lúmagiñe léibugañu átagua hadan numadü, íñu tulubai ga ba lala na wügüri le máhabati hadan bume. Aban ludin átagua dan le. Aban labacharuagun. Kátati gegu kei ya. Ba hamá ígiñe, ñein aban ya emi sun dan aban hadiwiruni. Haganba luagu anihein lan furisun ya Isleta. Lumei ñüdün asagarei ñéingiñe binafi. Fayei lan laduerun. Ítara buga kei nabudunu adaürüwa, ítara liña ladaürün. Aban giñe nemagun. Goyo, nibugaña lueirinu, buidun buma. Danbei le náfuridun furisunrugugiñe nawara bun. Bóunaba nan ñéingiñe bera nau. Danbei le lachülürün buáyuri bun. Malayabumuti weyu báfuridun hama kompañía. Rísitiñu amürüma, séinsutibu. Háguraboun yéigiñe héraba. No, pues te Láfudeti Goyo bra, mabusuon balei na campo. Weiti ligía fayei. Légati Goyo, légati bachu nu le buga oro, kei niewi te lan tango mama prim. Mule badüla tia mundu, béibuga tia yagi, Goyo le, eso fue 22 de diciembre. Béibuga tia yagi, Goyo le. Fayei laali tia Goyo. Gonzalo luni lafa unibu lun. Bouwe lubéi guñoun to. Abu mouwe giñe, bouwe bahou. Beiba inse tubei Beikin, beiba bungua limu liñegun san oro nun. Aban nudin, dan narihini tugura nubeikin. Ligía nideraguana lun nagañahan aban yanta isei. Nágudun tuagu beikin sun 22 néibaaguni. Ay, ladügabei 6 binafi yañana, Fansi, ígira nunu nubeikin ya liabin le lamulen Zancudo, ka ha léiga ya. Francisco, íchigana ya. Íchigana ya lemu. Nui nubeikin, Fansi. Wa, mama lubuidun násügüni 24 ya. Hijueputa le, vamos, heibugun mala no ya. Abiha lafayei me luéibe hafa una lun. Wíbati bladi gemu le. Pero ya lo está pagando porque méihinhali ni musu. Oh, vivo aquí. Ah, está en La Ceiba. Ok. Méihin, nada, nada. No está dentro ya. Ya te voy a decir yo, ya te voy a poner. Y está bien. Está pagando su mal gobierno. Ok, Héctor. Ítara, ítara, le gata, le gata. Sí, hombre. Ayanuguadiwa ñoun luagu musu historia, o sea que anihagua lan masi katei lunti babahüdahani. Ay, bueno. Pero musu nen, musu nen. Ay, bugi baga iwo. Ah, hasta luego. Ítara, ítara, ítara.